Buhanggu, ta pahambur beli la acara Pamaringu Eti la YKB GKI TV. Ba ndedi ta rong ya na pulung nai Miri, mala ka ta hamayang. Do Miri mapadikanya awang majanga humbunda bana ihinaka. Nahu mbuhang mani parongu na pulung, ka pipi ari kama. Amin. Angu mbuhanggu, na pulung na parongunda la lodu nahu, rukuna, I Ala nama namu kau. Weling la Dedi Kaudu 29 ndalar 31 lupa ndalar 35. Na papatanda nda jiaka na ndalar 35 ba wana. Nahu duku ku wotunya i Miri, wana. Hala hina patamunya Yehuda na anana. Angu mbuhanggu la tamu nai Miri Yehu Karitu. Ningu tau nama padang wiki nde lalu ningu ana perana la luri. Hama jiangu buan daba na patangaru hanggang la tau hawiangu. Nyuna na padang wiki ba nde patembi ya dangu na pangita aya. Dira hidu ia tia jaka na tau na mambada rama dira matiki, tapi nde pa akui aya. Jaka ndia nde pabalahu aya na panamuna. Angu mbuhanggu la tamu nai Miri Yehu Karitu. Na lurina nai Lea hama duna kanuna. I Lea kawini papaha na Yakubu na pandembuhana. I Yakub na rihi mbuhanya pa na ari nai Lea i Rahilu. La dalu handuka etina, i Ala nde na mata anya. Na namu mai Lea ka nggiki nde na mbuha mbunya i Yakub. I Ala na wuanya i Lea anakeda. Ba na dedi ka na anana na patu i Yehuda, i Lea na parhaya dang na malangu la Miri. Weling la i Yehuda na dedi na maramba Daud. Weling la maramba Daud na dedi i Yehu Karitu. Nggaraya na papalaku nai Miri Yehu, nyuta ta ngita ya na panamu nai Ala hanggang la tau kudu na pandetungu wili. Angu mbuhanggu la tamu nai Miri Yehu Karitu. I Ala nama namu mangilu ta nyuta buanda bana. Jiadu yaka ta wotu hailanya i Miri la lurinda hau lodu hau lodu. Ambu ta patianya uyapa na tarima ta na angunda patau, hi ta padang wiki pa tau ningu wili ta. Ta namu ya i Lea. Ta pamalangu manu lai Miri. Ka nggiki mbuna pa na lurinda, lai Karitu na lurinda na pandetungu wili parai angunda patau, na bisa papaki ya i Ala duma palaku ya na paramana nama bakulu. Amin. Angu mbuhanggu la tamu Miri Yehu Karitu, mala ka ta hamayang. Miri, hala ma nyaka parong ya na pulung. Wuangga ma na Ngahu Matuamu ka ma maka papalaku ya na pulung. Amin. Angu mbuhanggu, taka la yohu ana pulung nai Miri, ambu marumba nya pa like ya, subscribe dang pabirinya la angunda.